ایرانی سیکیورٹی چیف علی لاریجانی اسرائیلی حملے وچ شہید، ایران نے تصدیق کر دتی۔ علی لاریجانی دے پتر مرتضیٰ تے ڈپٹی سیکیورٹی افسر علی بطینی وی شہید۔ بسیج فورس دے کمانڈر غلام رضا سلیمانی وی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا دے مطابق علی لاریجانی نوں مشرقی تہران وچ سیف ہاؤس اتے حملہ کر کے شہید کیتا گیا۔ لاریجانی نوں ایران دا سفارتی چہرہ آکھیا جاندا سی۔ علی لاریجانی دے ایکس اکاؤنٹ توں پوسٹ شیئر کیتی گئی ہے، جس وچ لکھیا گیا ہے کہ خدا دا بندہ خدا نال جا ملیا۔ علی لاریجانی دا خون رائیگاں نہیں جاوے گا۔ پاسداران انقلاب دا علی لاریجانی تے ہور شہداء دا بدلہ لین دا اعلان۔ آکھیا، علی لاریجانی دا خون ہور شہداء دی طرح ایرانی عزت، قومی بیداری دا سبب ہے۔ ایرانی صدر علی لاریجانی نوں خراج عقیدت۔ آکھیا، شہید علی لاریجانی اک نمایاں تے قیمتی شخصیت سن۔ خطے وچ امن تے استحکام لئی کردار ادا کیتا۔ اسیں ایران دی قیادت تے فوج ساریاں نوں ختم کر دتا۔ ایران دی نیوی، فضائیہ سمیت سب کجھ تباہ کر دتا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ دا تقریب نال خطاب۔ آکھیا، پچھے ہٹاں گے نہ ایران نوں ایٹمی ہتھیار بنن دی اجازت دیواں گے۔ ایران دے جوہری تنصیبات اتے حملہ نہ کردے تے ہن تک ایٹمی ہتھیار بن چکیا ہوندا۔ ایران دے خلاف جنگ وچ مقررہ اہداف نال اگے جا رہے ہاں۔ علی لاریجانی دی شہادت دے بعد ایران دی اسرائیل اتے میزائلاں دی بارش، تل ابیب اتے ایرانی حملے وچ کئی گڈیاں تباہ، کئی تھاواں اتے اگ بھڑک اٹھی۔ دو افراد ہلاک، کئی زخمی۔ اسرائیلی فوج دی جنوبی کمان تے اسلحہ کمپنی رفال اتے حملے، بمباری نال 15 اسرائیلی مارے گئے۔ ایران نال جنگ وچ مارے جان آلے امریکیاں دی تعداد 13 ہو چکی، 200 فوجی زخمی نے، امریکی سینٹکام نے تصدیق کر دتی۔ نیشنل ٹی20 کپ دا فائنل اج کراچی وچ کھیڈیا جائے گا۔ پچھلے دیہاڑے پہلے سیمی فائنل وچ کراچی وائٹس نے سیالکوٹ نوں شکست دتی سی اور پوائنٹس تے اوس زیادہ ہون دی بنیاد اتے ایبٹ آباد فائنل وچ اپڑی۔ تے لاہور سمیت ملک دے مختلف شہراں وچ بارش، صوبائی دارالحکومت وچ بارش دے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ کوئٹہ، میرپور ماتھیلو، نورپور تھل وچ بدل وس پئے، رحیم یار خان، ڈیرہ غازی خان، بھکر تے ہور علاقیاں وچ بارش۔ 5 مارچ تک ملک وچ تیز ہواواں تے گرج چمک نال بارش دا امکان۔